Nárantskuia iámendu k'uiripu. Iásï 16 de septiembre, témbeni kuímu jurhitekua, ari kutsï septiembre, ari uéxurhini 2018. Ixu jarhasï plaza ka iásïksï ixu xarhatacheni jauaka, endenga nitamaaka ma i uanopekua ka ixu k'uiripu ixu juchari iretarhu anapu Santa Fe de la Laguna. Ka juia ixueni, ka ixuksï, nárantskuia, k'o sésia. ¿Ambesï jatsi ataranta, primo? Menudo, pues, ambesï juia iásï, no ka cruduechani janguxati. Iásï k'amakurhakata, nana Leticia Pérez. Ixueni kurucha, sánhani ambe atarakorhentasïnti. Kuruchaksï atarantaxati. Inde ixu japundarhu uémesïnti ka tsípitkuesïnti. Inde na exeni jaka inde iásï, iásï ambakeraaxati ka isï ambakerata atarantasïnti. Ísï eka cha uékaska indeni p'ikukata, indeni ambaparhakukatachkia isïa. Ka indeni chénots'ïni nínirantani, inde filetiarixati, isï arhikorhesti, no, indechka p'ikurheni, ka nómpe, nómpe únini, p'ikukata ka isï ambarhekatia, ka kánekua, kánekua sési jáxesti inde. Ixueni inde jarhasti inde pipichueri t'íjpakata, turhirirhuksï t'íjpasïnti. Tsïmi Quiroga uératisti, pero ixuksï ataranta, jínituksï jatsisï ka ixutuksï atarantasïnti. Kánekua áspesïnti inde. Tata Joel, ¿nájtsï erandeski? ¿Ambeski endekitsï atarantani jaka iásï? Barbacoa de borrego a la penca estilo Hidalgo, tata Joel, na erantskia. K'o, ka na jámarhaska. No, ts'émuskachia, kánekua áspesti, kánekua áspesti. Jurakua tsánku ixueni iáni. Topo. Ka ixueni eska na exeaka inde jarhasti sánhani ambe inde enka japundarhu uémetika, camarón, cóctel, sánhani ambe. Ka ixueni nana Luisa, nana Luisa, t'u méntku p'irasïnti sési nínarhika, ka sési jáxeni antasï isï jarhani t'ínakata, o inde kurhinta t'ínakata, ka isï máteru. Ixueni sánhani ambe, mák'u jásï, mák'u jásï ixu t'ínakata ambe jarhasïnti. Ka ixueni tsï pauani ka pauani inchajpesïnti ka ixujtsï exexaka, no, inde sánhani ambe atarakorhentasïnti. Ménchachkia ixu uérakua, uétarhesïnti iásï t'ireni. Máskuta, máskuta. Máskutaksï atarantani jati. Ka ixueni pipichueri para chénempoksï niákuni ka inde máskuta, mák'u jásï, máskuta ambe jarhasïnti ixu. Ka eska na exeni jaka uáni k'uiripu jámasïnti ixu, jimpoka uáp'echa, uánekua iámentutsïchi uáchechani. Jurhasïnti pámpeani, pámpeani ixu. Eka ixuksï uanopekia ka juchari pámperi ma ixu nóterutsïni mítent'asïntia ka nóterutsïni uantap'asïntia. Nóchi. Nana Alicia, nóksï kurhasïnti ixu. Pero nómpe uáti, nómpe uáti, pámperisï tsïmi. Ka ísïtia. Ixu sánhani ampe ataranta tsïmi, jini jurhasïnti Jarhakuarhu uératini. Ka ixuenia mák'u jásï kúcheri, inde Kukupu anapu kúcheri. Ka ika ma xarhini, no, no k'arhichani erantek'a, iámendu ixuchkera. Jarhasti sánhani ampe, eska na itsïmantskua, ts'irapiti. Nana Carmen, na erantskia, k'o. K'o, ikatsï ampe uékaska indeni ampe, fruta. Jarhaskia tata Jesús, don Jesús, las carnitas de Quiroga, los buenos. Ka ixueni sánhani ampe inde jatsiakukata engaksï ixu jarha. How are you? K'o, ixu pámpericha. Mínarhikuesti tata Luis. Ipachi ixueni, de tortas. Ka ixueni erak'u inde gordita, gordita isï jatsiakukatia ka isï mínchka kurhinta jatsiakukata. Ka ixueni erapani inde tárhakueka. Ka itsï. Tito. Ka sánhani ampe, sánhani, nótki ampe xani isï nótki janonkuanaxati. Jurak'u nántekua uantap'ani. Nóne mínarhikusti jucheti nántekua. Ixu, iásï niásïnka uantap'ani. Jucheti nántesti. Mama, ísïti jucheti nánte. Ka. Nóne mínarhikusti jucheti, no, mama, xáni ixu anapuecha mínarhikustia, pero jiniani parhikutini, máteru iretecha, ísï jucheti nánte. Mákuchasï nínarhisïnti. Ya, ka jucheti erachi, José. Ka jucheti cuñado. Ka inde ma sobrino sapichu. Uéchka ixueni nitama. Purhu tsïpakerak'u, ka inde. Purhu tsïpaksïni, pauani ka pauani ánchekorhesïnti juátarhu. Ka iásï i jurhitekuecha jurhasï, jukasïnti indeia ka purhu sapirhati. Ka ísï inde Karapu uératisï ya, kurhinta, kurhinta atarantasïnti. Karapu anapuesï tsïmi, k'o. Ka mándani domingoksï jurhasïnti tsïmi i jurhitekuechani. Ka ixueni, pauani ka pauani, mák'u jásï máskuti nana Carmen, ixu iretarhu anapu. Máskuti erak'u ampakiti, enka pauani ka pauani míjkukorhesti, yónteni yóni sánku ánchekorheti arini. Máskuti ixu iretarhu anapu, tsírisï chárhapitini, ixu juka jamukutini. Ka ixu atarantasï pauani ka pauani. Ka ixuenia i tsïmi jini, jinia Páskuarhu isï jurhasï ima. ¿De dónde vienen, señora? De San Bartolo. Ah, hasta San Bartolo, Pareo. Ah, muy bonito pan. Ya en la mañana le compré las empanadas de chilacayote y las semas, las sabrosas semas. Gracias. Ahora sí que nos invitabas al taco. Carnitas Carmelo, desde 1936 para servirles a ustedes y al mundo entero en la bellísima población, en la comunidad de Santa Fe de la Laguna. Puro ambakiti, no tereri, mira nomás. Las carnitas de Quiroga. Las carnitas de Quiroga. Las mejores del mundo. Gracias, Dios mío. Ka ixuenia sánhani ampe intechka isï anak'a, iásï anapuecha, sési k'arhaticha. Ka tiriapu erak'u, tiriapu jurhepitkusï jati. Tiriapu ka inte úmantasïnti, no, jucheti sobrinestiksï. Ka kánekua, kánekua ásperantani ka tortecha. K'o, ka júkskakata. No, máteru ampesï inde úntani. Tortilla, pero no ima, máterusï inde papas ka tal. Taraska. Ampesï jatsia inde itsï yóni. Ka inde nana Soyera, tosta. Kánekua ampe ka isï inde. Xo, mák'asï kurucha xo iretarhu anapuecha, tsïni atarantsticha. Xo kuruchupeni xáni exeaka tankuaranksï jarhani. Tankuaranteruksï jarhani tsïni ya. Kuruchera jiniani sánteru, jiniani sáni jóvenkira, jiniani exeani tsïni tankuarani jaka. Ixots'askani. Yachi. Narantskueya iámentuecha. Ya, kumari. Tárhaxakiria. Era. Sáni kúni jarhasïnti tsïmi. Uékasïnti inchamenti ménteru. Kuerepu. Kuerepuesti inte, kánekua jukaparhasïnti porque ióni anapuesti, inte ixu anapuesti ichkia. Mojarretsï tsïmi. Tátsekuaksï juásti este escarpecha. Pues na exeni akatsï tsïmi míaxatiteru. Jucha isï jauasïnga ixu. Nóchka ixu no nirantani jucheni no. Pero isï míarichka kasi pánksï ia ka máksï k'uanimaksï jima, ménchaksï jima uémentasïnti. Enka jatsimaaka no sóntku uarhisïnti jimposï. Ístu jucha pauani ka pauani t'ireni jarha. Narantskue iámentuecha. Jucheti sobrino. Na, jurakuchi xeni na kuni. Irani. Ipachi xeni. Chafa. Sánkani ampe erani, inte ka itsïmantsï. Ka mák'asï tókuni. Era. Áspeti. Ka k'uiripeta cha uékaska kúcheri, inte k'uiripe chénotsï úkorhentani. Ísï pauani ka pauani ichapeni jarhasïnti. Ka ixueni mák'asï itsï ka tortas. Ka ixueni nana Vilma Barajas, narantskueya. Náresï erantia. A ver, násï jámarhe inte ya. Amperi, amperisï jatsi, amperisï jatsi. Ka ceviche, iámendu, ka tirite. Pauani ka pauani, ménchani niásïnkachi ma p'umerementsïni. Iásï xo mándani uéxurhini ichapesïnti xo. Ióntki, tindienkuru ichokuru suámu kono, ka iásï pauani ka pauani jatsisïnti ya. O ya, Diosï meyamu ya, ka ixueni tena, táchani jásï tena, frute, ka na mix yetachati cha uékasï. Enkatsï parhikutini exenaka, íchesï, íchesï nitamaka ari jurhiteni. Tsïmi uanopekuecha. Iásï mák'asï, 16, 19 ka 21, 21 de marzo. Ka tsïmi k'uínchekuarhu nótki níntasïnti. Naniksï uérakuti jurhasï tsïni. Ai, nótki k'amarhusïnti k'uínchekua. Tata Mayo, tata Ismael, tata Ismael Teanku, i na ánchekorhesïnti inde kurhinta, inde úkata táchani jásï ampe. Ka ístu ixueni pizzas, pizzas. Eka cha no k'úparhaska sánititu ampakasï terukani piátani jarhani. Enka nari ísï arhikuni, ¿no? Ísku. Ka ixueni mák'asï inchakuti jánhapkeani, kutsï mina. Kurhinta, kurhinta jatarhaati. Ixu, sáni, ixu me kusïnta jati. Kani kaspas. Sáni ma jatarhasï. Kurhinta. Amperisï jatsi? Tostada. Tostada, ceviche ka carne apache. Mák'asï kúcheri, kúcheri. Ampakiti. P'iruana. Ka ixu máskuta. Máskuta jatsi. Máskuta. Jurhepiti. No uékasï uantaperata xati parhikiti, jurakuachakua no antapera t'iñani. No ampe úati. Saludu ma para Matías. Saludu ma para tía Lucina ka Malen, ka para jucheti hermano Martín Domínguez, ménani escribo a las California, Escondido, California. Ka tíaechamentu, ma, Memphis, Tennessee. Xáni k'unisï arhiaka. Antisï no, Diosï meyamukue tsï jintesï pámpeni jarhaka, kuarhanku uantakuetsakutani jimpoka iásï. Diosï meyamu iámentuecha. Ka exeni, sánkani ma peju, exeni, exeni, tata Benjani. Tata Benjamín, amperisï jatsi iásï? Ya, no, antisï manani jorhekitu, ya. No, ya. Y náxani ya, septiembreri uéteni akonokaka hasta káni jámberani jarhasïnti, hasta eneru. Diciembre jámberi. Ixasïnti kani ya. Ximbachkia. No te has. Diosï meyamu, Benjamín. Ixu anapuesti iachi. Karapanisï juti kono, pero ixuchkaranku iásï ixu anapuesti, ióni. Náxani irekaski ixu? 5 años. Era, ka tempuchasï náxani andakutaskia? No, vínchka nanku andakutasï. Junio, 25 años. Oh, ixu iraksï. Jarhasï sési, jarhasï sési, Diosï meyamuchka. Ixuchi k'ámarhukuni jauakia, ka kánekua, este. Diosï meyamu, ka ji no miasïni Lolo, tata Dolores. Imenchani no miasïnga, katsikutini kamani jarhasïnga íni kurhankutarakuani. Ka ixu, ixu no. Ixu. Ixuchi k'ámarhukuni, no. Ixuchi k'ámarhukuni jauakia ini, pámeksïni jarhani. Kánekua tsípekuesti ixu xarhatacheksïni jarhani inde, enka cha p'indekua jatsika, juchani t'irekua jatsika, ka tsïmi p'indekuechachka ísï mirikorhe, a, no mirikorhepani eska jucha kánekuaksïni míasïnga iámendu chakitsïni, jiniani kurhani jaka, chakitsïni exenharhaaka parhikutini, juchaksïni mák'asïsï pámpeni jauaka. Uitsïntekua kántichi uétenaskia, 14 de septiembre, ka isï erukaparini eski jiájpanentakia, eskitsïni méntku p'iuaka jiájpanentani, eskitsïni juchani míani jaka iámenduechani, Diosï meyamu iámenduecha, ixutsï exeperaaka máteru jurhitekua.